Kipeunit nabo iyong nakitatamet najok na akiroit a Biblia. Ebala jik idekit jik akitam akiroit a Akuj, so ebala idekit jik araun akitatamet na ekingaren. So ebala idekit jik akitama na ebala idekit anakitabu na Matayo, akitabu na Matayo, erot loapolon lo 16, itararit ngichinya 26. Ebala kitabu Akuj kona, ebala kona, "Nyo ni eanyuni itwaan erai kitiliwo ngesi ibore daang ni akwap keng, nakaneni tobukor anakiyar? Mam jik, emam ibore ipotor ngesi kilokonyunio akiyar keng." Ebala akiroit Akuj kona, "Nyo ni eanyuni tokona itwaan?" Alem itwaan edunia lo daang tarau keng, arau akwap daang akeng, nakaneni baada eokai, nakaneni tobukor anakiyar. Nyo ni eanyuni itwaan? Tama emam jik, emam, iyong dae tokona itio kona, itwaan ni ebala lokojokon, itwaan ni ebala arai akwap na daang akeng, itwaan ni ebala lokojokon, eyei lositaare, eyei nakimuj, lakini baada tobukor anakiyar. Nyo ni eanyuni itwaan ngini? Emam jik, emam, mam teni kumi. Atolimok tokona kona, itwaan jik ni iponyi ngakiro na aronok, itwaan ni ingerit akiwap ngakiro na Akuj, lakini ebarit ngesi tu, arai akwap na daang akeng, ingerit akiwap ngakiro na Akuj, nakaneni baada tobukor anakiyar. Emam jik ibore eanyuni itwaan ngini. Emam ibore eanyuni itwaan ngini. Ngesi tu nabo akare iyong kona ga. Ngesi tu nabo akare akiroit Akuj kona. Ejok cha iwap ngakiro na Akuj. Kotere kimi atolimok kona, teni kibarit iyong kwai, kibarit iyong kwai, emam ibore ianyuni iyong. Ingerit akiwap ngakiro na Akuj, ata teni iyong lositaare kwai, iyakar iyong ibore daang alodunia, lakini ingerit akiwap ngakiro na Akuj, ebala irai iyong pas, kotere nyo? Emam ibore irukoreta iyong. Ebari lokon daang, mam teni kumi, mam teni shilingi ta irukoreta iyong alowae. Nalel nakon ngina, mam. Ngesi ebala iyong, ejok cha iwap ngakiro na Akuj. Kotere ebala iyong, itwaan ni iwapit ngakiro na Akuj, ebala iyong, eanyuni akiyar na pe nyedaun. Lakini ingerit akiwap ngakiro na Akuj, ebala iyong, ebukor itwaan ngini. Ngesi ebala kare akiroit a Akuj kana kitabu na Ngiroma kanege. Ebala akitabu na Ngiroma, akitabu na Ngiroma, erot loapolon lo 6, itararit ngichinya 23, ebala kona, kainyo akitu ngesi kitachakinio kotere akisech, nakaneni akiyar na nyedaun ngesi erai ainakinet a Akuj naapas, ani Yesu Kiristo Ekapolon yok. Ebala akiroit Akuj kona, itwaan daang ni esechi, itwaan daang ni ikokene, nikasanyere, etachakinio ngesi, ebala etachi kotere nyo? Akitu. Etachi akitu, nakaneni akiyar apa nyedaun ngesi eyaunit Akuj, alot aluopit ngakiro keng, ebala iyong kona ga. Kimi atolimok kona, itami iyong iwapit ngakiro na edunia, itami iyong ingerit akiwap ngakiro na Akuj, toloma lositaare, ata teni imakarit ngesi eshida kwai alodunia kalo, iyong lositaare, ingerit akiwap ngakiro na Akuj, ebala iyong ibukor iyong, arai ngakiro daang pas. Ejok cha iwap ngakiro na Akuj, ili baada tani ani toni iyong, eanyuni nyo? Eanyuni akiyar apa nyedaun, akwaar na ebunio esi nangaarei. Ebala iyong kona ga, nyibukor anakiyar, kiamua akiwap ngakiro na Akuj, kiamua akilip Akuj. Kiamua akimiek ngakiro daang, ngasechesea daang, nakaneni eanyuni akiyar apa nyedaun. Teni kimi atolimok kona, irai iyong pas, ebala iyong kona, angalia, irai iyong pas. Itami iyong eti, iyakar iyong ibore alodunia kalo daang, iyakar iyong ibore a edunia, iyakar iyong akimuj, iyakar iyong ngaber, yaani emaisha kon ni sawa. Lakini baada tobukor anakiyar, ebala iyong irai iyong pas. Kimi atolimok kona, teni ikoku niichi, niwapit ngakiro na Akuj, teni ikoku niichi, niwapit ngakiro na Akuj. Echinda teni itwaan nikabaran, nikabaran kojong alodunia, echinda teni itwaan nikabaran alodunia, echinda. Kotere nyo? Kotere ikoku ni eanyuni nyo? Eanyuni baada akiyar apa nyedaun. Eanyuni baada akiyar apa nyedaun. Lakini itwaan niche en ebukor anakiyar. Ebukor. Ata teni ebarit kwai, atwana ngesi emuchokee daang neni. Adaunet keng daang neni. Kimi atolimok kona. Kiwap ngakiro na Akuj. Kiwap ngakiro na Akuj. Daang nguna, kimiekite pe Akuj. Endelea nabo anakitatamet anache.